O Debel kras o Saules i baro raj pral i celi Israelitarja. I Filistarja kaman len gar, jon kaman ko them Israel dren te lel. Jekh kopo šunas o Saul gar ap o Debleste. Un o Debleskro ducho džas lestar. Un job vas čilačo. Me hum o baro raj, me hum o raj, me hum kova, hajve? Me hum o raj, me hum kova, hajve? Hajve tu kava, hajve? Kau miro kher, me hum o Saul, un kava hi miro kher. O Debleskri choli vas ap leste, o Samuel penas les. Hoske, hoj krom me čilačes? O beng pandas les. O beng pandas mo rajes. Tata! Tata! Hoj krap tuke? Jonatan! Jon rakren pral mande. Jon kamen man gar. Dik ap lende. Jon kamen i vavar baro rajes. Jon hi chojelo ap mande un ap tute. Tata, hoj naj kras me tuke? Vitsren len vin? Dik ap lende. Hal tu kava, hal tu? Rodas lo tut vin? Tut? Tu kame man marel. Hi kava hoj tu kame? Kana? Tata, pen menge hoske dare. Penau les našte gar, Michal. Penau les našte gar. Hoske dare? Kharas i lurden khetne. Čimone hi kate an ko kher, Jonatan. Čimone hi kate dren. Kharas o Debleskro rakepaskres? Kharas o Samueles? Gar o Samuel. Les gar. Gar o Samuel. Gar o Samuel. Me krom lauter, hoj o baro Debel mandar kamas. Gar lauter, o baro Debel penas tuke, te mares i celi Filistarjen. O lačo Samuel, mer maram lengre lurde. Tapram i grumjen, te das len o Debleske kokres. Tu hunte šunes ap o Debleste, koj hi budeder moldo har te des i grumjen leste. Tu ačal kaj tardo, tu kamal te vel i menšendar šaredo. Me anom doš ap mande. Me šunom budeder ap mire menšende har ap o Debleste. O Debel hi chojelo ap mande. Tu šunal gar ap i Debleskri laba. Un kana šunel job gar ap tute. Kau dives las o Debel o them Israel dran tire vasta. Job krel i vavar muršes i baro raj, i feteder muršes har tu hal. I vavar muršes? Tu dike man buder gar, bis ko dives, kaj tu mere. I vavar muršes, i feteder muršes har tu hal. Me dikom vavar muršen, kaj hins kake nasales. Kova hi o bengeskro ducho. Jekh bašrel o Sauleske, pale vel maro raj kamlo. Kana hac jekhes. Hac jekhes kaj bašrela. Mo raj, me prindžrau je terno murš. O čavo fun o Isai dran Betlehem. Job bašrel šukar. Kova penena i menše. Anen les mange kana. Anen les mange. Anen les mange. Anen les. David! David! Tata! Tata, dikal tu ko divjo fišo, kaj maras i bakres? Kova hi mange jekh. Hi tut tiri bašepaskri? Ava, tata. Te bašres, hi tut lauter pašel. Tata? Tu džas paš o baro rajeste, paš o Saul, an peskro baro kher. Me? Tu gives kote, tu hunte džas kana. His kova? His kova hoske o Samuel paš mende his? Kamas job man te dikel? Ma kre tut dineles. Me penom tuke, kaj rakra gar koj pral. De jak ap tute, mo čavo. Hi mišto, tata. Šukar, David, šukar. Durder, me sovau gar. Mo baro raj? Hoj? Me šunom neves, tata. Mare lurde dikan i Filistarjen. Mišto, mo čavo. Hoj, kaj hin le? Jon ven an maro them dren. Kana hin le an o telstuno them tardo, paš o foro Aseka. Mare lurde tapren len ap o foro Ekron. Anen i lurde khetne, mer tapra len. Eliab! Abinadab! David, o kurepen hi kaj. Dža khere paš tire bakre. O tata bičras man, anap tumenge chapaske. Šunen kana, muršale fun Israel. Bičren mange jekh, te kurel lo manca. Me hom o zorelo Filistari. Me hom o Goliat. Te hi tumaro murš zorleder har me an o čačo kurepen, pale han tumer raja pral mende. Me te dau les temerl, pale ham mer raja pral tumende. Hako ciro! Hoj kana, kaj tumaro zorelo murš? Roden jekhes vin. Muken les manca te kurel. Bičren tumaro Debles, te kamen. Hi kate gar kek, kaj naj kurel pes leha? Me penom tuke, te ačes khere. Kau murš prasas maro Debles un mare menšen. Šunal man gar? Sik, dža kote pre. Jekh hunte kurel pes leha. O Debel rodas jekhes vin, te kurel pes leha. Jekhes hunte rodas lo vin. Ko drom, David. Sik. Rike an to šero, hoj penom tuke. Kova hi o David, mo tarneder čavo. Vas mo čavo vin rodo? Rakras gar koj pral. O baro Debel rodas jekes vin. Miro lačo raj. O Debel rodas jekes vin. Mo Debel rodas jekes vin. Mo pralstuno, mo raj. Kana gar, čavo. Me marau i Goljates tumenge. Dža tuke kana. Muk man kova te krel, mo raj. David, o Goljat hi i zorlo morš. Paš o foro Betlehem, koj marom nina i beren un i leven. O Goljat hi baro. O baro Debel del jak ap mande. Kurel pes i čavo menge? Te hi kate kek vavar morš, pale den les miro sastatiko ripen. Mo raj, kava hi mange pharo, me kamau les te marel har naj krau les. Me džau mange kana. Hom me i džuklo? Bičren tumer mange i čaves, te tradel lo man? Tu prasal o baro Debles, me vom te kurap man tuha an o Debleskro lap! Kau dives chan tut i čirkle! I vavar moršes, i fededar moršes har tu hal. Mo raj, o Jonatan un o David hin pale kaj. I vavar moršes, i fededar moršes har tu hal. I vavar moršes, i fededar moršes har tu hal. Čačo, čačo! Tu hal kana miro čavo. Kana hal tu nina miro pralstuno lurdo. Mer dikas te maras kol čilačen, jon van an maro them. Mo baro raj, jon hin kaki but lurde. Kon džala o Davideha? Tu trade len, David. Un pale hi i biab. Kamlo dad, ma ap čilačes ap o Davideste, kaj tuke koj hi. Job kras tuke kek čilačo kova. Mer vas kamlo ap leste un trašas gar lestar. Ma ap chojlo ap mande, his gar mišto hoj me krom. Me dau man sovel paš mar Debleste, kaj me leske či krau. Me kamau les har mo čaves. I vavar moršes, i fededar moršes har tu hal. Mo baro raj. Aven, lurde, aven! Diken o kher un hako vudar! Tapran tumer o Davides? Rikran les tumer pre? Roden les, kaj job hi! De man i tikno ciro te naj džap mange. Te hacen le man, maren le man, jon maren man. Ač kaj! Ko džal gar, Michal. Dža, dža kana. Kaj hi o David? Džals tu paš i naslo moršeste an i izma, štilals les tu te hi lo jake naslo? Hi lo naslo? Job našas kate trujel? Mo raj, mer džah kana paš leste dre. Mišto, me krau kokres. David! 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 Šte pre! Šte pre! Har našte kral tu kava? Job penas, te krau kova gar, del lo man mulo. Tu hal ap leskri rik tardo. Me trašom lestar, tata. Me rodap tuke kana i vavar rom. Hoj tu nina pene, tata, kova krau me. Jonatan. Jonatan. David. Hi kate mišto? Hoj krom čilačes, kaj tiro dad kamel man te marel? Ko krel lo gar. Job penals les mange, te kamals job les te krel. Jonatan, miro phral, dik. I lurde rodan man i celi rat. Me džap mange kana. Khatrau man lendar an o pralstuno them. Ač mo Debleha. Mer ham kana phrala. O Debel džinel les. Kaj hi lo, ko rajlo David? Šunen, job kamas man marel, pale našas lo. Kova hi chochepen, mo dad. Ač kana. Tu hal buder gar mo čavo. Kek penas mange, kaj kala kamen man marel. O David hadals kek vast ap tute. Te vel o David o raj, pale marel lo mare cele menšen. Un tut nina. Mer ham i štama fon o Benjamin. Te vel o David o raj, hi leskre menše raja pral mende. Mo raj, mer lah les pala. Mer hacah les, kaj job nina khatedo hi. An miro tselo them hi o David kanna i pale-tchiddo mursh. Hoi hi? Mo baro rai. Mange genando tchomone newes dre. Rake! O Debleskro rakepaskro, o Samuel, meras. Ne, dikau les buder gar. Penenn kanna i tsele menshenge an miro them, hakeno well maredo, kai dell i mulen an gole. Mishto, mo rai. Kanna las o Davides palla. Tumer, kai o Saulestar darenna, miro kheer hi tumaro kheer. Un me dau jak ap tumende. Koles, kai rodas o Dewel win, marah gar. Gar mer, Abishai. Djas kanna. Kowa hi doha. Abner! Mo rai Abner! Dal tu jaake jak ap tire rajeste? David? David! Kai kanna o sasatiko kasht tire rajestar? Kai hi lo? Hawo chochepen hi kawa? Hal tu o David? Mo tchawo! Awa, mo rai, me hom. David! David! Hoske leh man tu palla, mo rai? Me homs i narwelo, David, mo tchawo. Ma muk man an ko wi them te merell, mo rai, palla lino har i diwjo ficho. Tu dal man kau diwes mo djipen papale. Kate, to sasatiko kasht. Mo baro rai. Hoi hi? I Filistarja maran bud mare menshendar. Jon kamenn tiro tselo them dren anell. Djas kanna. Mer hunte tapras len. I lurde von Amalek, mo rai. Jon peran an i rati pral mende un mare djuwjen tchoran le. Me rodau i sigester grajen win un lau len palla. Mer te wah pale, taprah mer kol Filistarjen. Mo rai, ma muk men pash lende te djal. I Filistarja hi budeder har mer. Rake mantsa, mo baro Dewel. Me mangau tut. Pen mange, hoi te krap. Me hunte kharap kol mulen. Tu penal, te kras les gar. Rode mange i drukepasketsa. Koi djiwell i djuwel, gar dur mendar, an o gab Endor. Kai rati! De mange i mules an gole. O baro rai kamell kawa gar. Me dau man sowel glan o Debleste, te wella kek tchilatchepen ap tute. Hoi dikeh tu? Hoi dikeh? Hoi penell lo? Atch! Mer atchas kai, bis te o mulo wella. Kawa hi kek mulo, hoi me pintchrau. Hi i phuro mursh. Kawa hi... Hoske dal tu man gole? Koon hi kawa? Kawa hi o Debleskro rakepaskro Samuel. Tu chochal man. Tu hal o Saul. Hoi kameh tu mandar? Mo rai, kolle Filistarja lan o them dren. Mo baro Dewel shunell man buder gar. Tu shunal gar ap o baro Debleste. Hoi nashte krap kanna? Job las o them dran tire wasta un das les o Davideste. Kanna? Kau diwes, te hi o kham pral, o baro Dewel dell tut an o merepen, un tire tchawen ninna. Ap kau diwes mereh tu. Me hom gar kaake dur. Te shunals tu un krals les. Samuel! Atch kate! Pen mange, hoi te krap! Kau diwes mereh tu. Mire lurde hi kanna kai. Mer hunte tapras i Filistarjen. An maro Debleskro baro lab, tapras kol menshen. Har tu kameh, mo dad. Mange khaitella, kai me homs tchilatcho ap tute un ninna ap tiro maal David. Me bistrau les, tata. Dikas, hoi djala. Djas kanna! Mo rai David, das i baro kurepen pash Gilboa. Hoi penenn le pral o Saul un pral miro phraal, o Jonatan? An o djipen un an o merepen atchan le khetne. Jon his sigeder har i diwje tchirkle un soreleder har i barester margodja. Dikenn, har kolla sorele mursha peran. Kai o Saul mulo his, was o David i baro rai, kaake har o Samuel kowa glan o rah tsiro penas. O David tradas i Filistarjen an pengro them pale. Job anas i tsele menshen an o them Israel an jek hamo natsiona khetne.